Aguyjevete pavẽ. Xee ma xerery Yva, jurua rupi ma Tatiana, xee ma areko 16 anos, Tekoa Arapoty pygua. Ore ma roju kuri São Miguel gui, Tekoa Koenju. Ore ma roju apy orekuai porãve aguã. Apy py mba'eve rei ndaipoi, jeroky jere ndaipoi. Ha'e vy ma ijypy rei apy javy'a aguã rami rei apy tekoa, mba'eve ndaipoi, ka'u ha'e ramigua ndaipoi. Ha'e gui apy orekuai ma, 3 ano re ma orekuai. Ore ma orekuai opy'i rupi, roiko porãve aguã. Apy gui ma tetã mombyry'i ae, ha'e gui tekoa ha'eve'ỹ rei ndaipoi. Ha'e vy ma apy mba'eve rei ndaipoi. Ha'e vy ma ha'e rive. Xee ma xerera Ana, nhande py ma Para Rexapy, xee ma aiko Tekoa Arapoty py. Xee ma aju São Miguel gui. Apy ma mba'eve rei ndaipoi, avy'a rei. Aguyjevete pavẽ xeretarã kuery, xee ma xerery mbya rupi Karai, jurua rupi ma Lizio, apy Tekoa Arapoty pygua, Chapecó. Xee ma apy aiko ma 1 ano ma, 1 ano raxa ma. Ha'e gui kova'e tekoa ma ojapo ma 3 ano. Ha'e gui apy ma ijypy ikuai kuri mba'e 20 famílias. Ha'e rire ma aỹ gui orekuai 11 família, né? Amboae kuery família py ova jevy amboae tekoa ipyrũ py, aỹ gui mbovy'i jevy orekuai. Ta'vy aỹ gui apy ma orekuai, peixa ha'e rami orekuai'i tema ha'e rami. Tetã oĩ mombyry'i pe tekoa gui. Ha'e gui kova'e yvy ma pongue kuery yvy ranhe raka'e. Ha'e gui pongue kuery ikuai ranheague kova'e yvy, ha'eague py rive apy ikuai rire mbya kuery orekuai ha'e rami. Ha'e xee py peixa aju kuri mba'e São Paulo gui, xerekoa ma São Paulo, Pindoty. Rire apy kyvõ katy aju avi ha'e rami. Ta'vy apy kyvõ katy pongue kuery rive etave vai peixa ikuai. Kova'e pongue ikuaiague ranhe kova'e yvy. Ha'e rã ma apy orekuai'i, orekuai ha'e rami peixa. Xee aexa ramo ma apy dificuldade ve'i roguereko peixa, amongue py ikuai guaimigueve'i, tujakueve'i teĩ hembiapo ojapo-japo'i, ajaka'i, mbo'y, ha'e ramigua, va'eri nonhevendei ri, nonhevendei ha'e rami. Jurua kuery teĩ peixa ndoikuaa etei apy tekoa oĩa, 3 ano ma oĩ va'eri noreconhecei ha'e rami. Ha'e ramia rupi py peixa peteĩ ko xeirũ areko va'e py ojapoxe ha'e regua projeto, peixa divulgação ojapo aguã, câmera ha'e ramigua rupi, peixa ijayvu aguã trabalho regua, artesanato regua, ko ha'e ramigua gui ojejapo aguã, ojapo aguã peteĩ documentário sobre mba'eapo regua, peixa artesanato, hembiapo regua, ha'e regua divulgação ojapo aguã. Ha'e ramigua gui py ju ropensa. Ha'e va'e rive'i ma peixa aexa, marã dificuldade roguerekoa ha'e rami. Ha'e va'e rive'i. Jaguar takatun, jupi aguai. Jaguar takatun, jupi aguai. Tapi rupinya manyandung borai. Tapi rupinya manyandung borai. Borai. Jaje bumawun jaruang wa. Jaje bumawun jaruang wa. Barai ten bui aguacung. Barai ten bui aguacung. Bui aguacung. Jaguar takatun, jupi aguai. Jaguar takatun, jupi aguai. Tapi rupinya manyandung borai. Tapi rupinya manyandung borai. Borai. Jaje bumawun jaruang. Jaje bumawun jaruang. Barai ten bui aguacung. Barai ten bui aguacung. Bui aguacung. Jaguar takatun, jupi aguai. Jaguar takatun, jupi aguai. Tapi rupinya manyandung borai. Tapi rupinya manyandung borai. Borai. Jaje bumawun jaruang. Jaje bumawun jaruang. Barai ten bui aguacung. Barai ten bui aguacung. Bui aguacung. Barai ten bui aguacung. Kuri ve ma ndoo mo'ãi tetã re mba'e vende vy. Aỹ teri ... onde añó'i tetã mombyry akyje, eta ramo imondava. Mba'e re xepy'aguaxu, xenhe'ã, tetã re aa aguã xenhe'ẽ. Ema ja pun. Apa je buat? Boleh, boleh. Nah, baik cepat. Kalau nak jaga. Jaje oi jaguata, tape pura meme. Jaja ue me tape pura. Jaja ue me tape pura. Jaje oi jaguata, tape pura meme. Jaja ue me tape pura. Jaja ue me tape pura. Jaje oi jaguata, tape pura meme. Jaja ue me tape pura. Jaja ue me tape pura. Oreru nyamandu Tupã. Oreru, oreru nyamandu Tupã. Oreru. Jaguata tape rupi, morai irebe, morai irebe, jawi a Jahu'an, jaguatan, taperupi, borai irebe, borai irebe, jahu'an, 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 jahu'an. Porã ta aguyjevete. Porã ta aguyjevete.